Matei munu. Aduh, harun kupuji sangkum kayu matei haluli belum. Hei, matei munu. Kai teluak, hei. Harun kia kupuji sangkum petak maruak mangandung danum. Hei, narai tuh, boh, boh. Narai kisah tuh? Tuh, tuh. Mari. Matei nindo. Dia batek. Nah, kana. Hei. Are rencana je kilau kau, kawal. Woi, metuh kanjera kahai kanawan. Jadi karamu. Oh, iya. Dia ni je barangai. Berarti puna bakabun bahimat ikau tuh lah, mangkilau tuh tuh lah. Pak anu, mengisi libur tuh anu minggu tuh. Oh. Kawalan kau ngantor au. Enak mati. Badai, iya, mun kilau kau. Ya. Awi jikau kahuran nah puna panginan favorit itah uluh Dayak tuh, waktu kau bih. Iya. Jituh jikau nah sayur. Ya tuh bagetas. Cuba kia aku tuh laku ije kia tuh nah. Oh, baik. Sambil itah nah papalawa, nah lagi nyuhi itah, nyuhi itah kia mujak papalawa. Oh, baik. Oh. Dari puna kawal itah, kaya je kilau kau. Kana hobi eh, jimbul jawau. Tugal te je balap kayu nah. Kayu maning kuan itah, jadi aka mua kilau bua maning ka kia isin jawau nah. Hai kute kuan uluh bakas nah. Hai te ie je maning au. Aku tuh, Don, jituh ayung tugal tuh dia ayah hai. Kawa mesti je kawal kai kare. Narai ara kayu le? Kayu maning. Kawal kaja pal kayu. Jadi awi kayu jituh tuh nah, apabila ie mua nah labat are bua. Jadi aka pahingen kilau tuh kia au je kare isin jawau. Jituh ya, aku. Kilau kahai jituh. Ayo moto jago pas sama hai tugal kurik ni. Hai mecik-mecik sinde. He tuh ie dawe je maning kuangku are bua. Amun ie mua nah ie tuh he. Jadi angat jawau te pahingen jituh kia. Are bua, are isi. Ya. Kare kuda jahai tuh kah. Ya, awi ka hobi mau jahai. Oh, akan jahai lo. Mangat akan jahai. Are kana najim hete kare nah. Ya. Ya. Nah, jituh sadang ya. Marumbak tuh. Tambuha-tambuha ni kau. Hei, oh, nayo jituh. Ayo jadi kau. Tembai, tembai buah kare. Kandak. Ya. Oh, dibandingkan dengan ayungku tuh kurik. Ya. Yo, yo, yo. Akan tugal. Najim akan tugal, oh, jituh. Tugal jawau. Mimbul, mimbul batang jawau. Hobi kawal tuh hobi au je mimbul jawau. Tamam nah. Jawau tuh, batang jawau tuh dia anu gawi jak tuh. Yo, helu kurasih helu, ayungku tuh dia alah barasih tuh. Nah, tangsup kana ringe. Iya, jadi tajim tugal. Sama mi, katahanan rem. Bele malisen. Bele malisen. Mangat dia malisen. En jawau je najim helu? Yo, netek batang jawau. Kon ini kan, Kak. Ha. Mias ampi kapanjangan ikau. Tuh, he. Kutuh lo najim jawau nah. Tetek ah. He, yo. Tetek ah. He. Ini gawang. Jeje gawang eh le. Oh. Sala panjang. He. Terus, kon ini, nah. Kutuh je ngimbul jawau nah. Akan narai manjadi kapanjangan le? Yo, balik. Kuan anu, mangat panjang. Mangat panjang lah. Kon ini. Ate kon ta. Ini, Kak. Yo, oh, udah, nah. Ya, boleh, boleh. Tetek jawau jikau. Ya, nabur sayur atau tehun tuh, teman, deh. No, narai gawi mana, le? Woi, tuh je marumbak, nugal rumbak. Mani mimbul batang jawau kah. Jituh. Wah. Narai tuh, boh, boh. Narai kisah tuh? Tuh, tuh. Nete, tuh je. Helu, Gau lah. Gau permisi, Gau. Yo. Yo. Helu, anu, helu, ela lalau bateru sampi kau je kilau kau kau. Helu, kue masang anu helu, nah, helu. Sala cara je kilau kau kau. Dia tau lalau pas sampi, dia lalau bakena, he, tuh, he. Narai bahat tuh boh, boh, ben. Boh. Dikaput. Boh, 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 boh. Iya, kau. Nah, narumbak tuh boh, boh. Boh. Iya, nah, kau. Kau bakena kia. Main dikaput kau narumbak tuh boh. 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 Baya, baya. Untung, Be, ha. En kau je kau, he. Te kamangat te je hai rumah. He. Angkat. Tam, te. Jadi, anu, ampi lah, tatap, los tatap, kuai lah. Tatap gitan, Don. Yo. Lah, lah, ayo. Wah. Hau. Ya, tubuh kabakar tuh. Ya, tau kau rureh kau. Hut. Ruroi kah? Ruroi. Kau nah je kau je hati-hati kau, makanya je. Hau, hau, he. Ayo, rumbak. Enak silang-silang kah? Anu te, yo, anu te, kuah, ya, kau. Yo. Oh, hai. Woi. Ya, tuh papatei ya, kawal tuh. Ela, ela je kilau tuh. Oh. Wah, ya. Jadi, narai kesah je ngimbul, narai te nah? Mimbul batang jawau. Yo. Oh, mimbul batang jawau. Mahingkep, Wal. Marumbak tuh. Hai. Iya, Wal. Oh, cara kahai kilau, Wal, lah. Oh, iya, tahan nih, Wal. Sama mangat tuh petak subur. Petak subur, he. Mahimba tuh lah. Yo. Wah, wajar jangan tuh dilebu-lebu lah kana. Ela-ela ih. Jadi kuan uluh bakas nah tuh, anu di puna himba buang. Yo. Wah. Woi. Ela lalau mendeng, Wal, bahali rukat, tau kan uluh. Bahali rukat, lalu ya, ela lalau mendeng. Kan, saya kaput, Kak. Dia batik, boh. Dia batik karamu jikau kau. Dia batik, Kak. Te. Kaput. Makanya je kuangku endau nah. Lalu mi sama jadi bakas nah. Mate jadi kurang hawur-hawur nah. Yo, itah tau nampi. Nyantah, Wal, nyantah. Oh. Mate tengah lih, hindai. Ya, pukulan santah lah, Wal, lah. Yo. Iya, budas. Yo. Jewang-jewang lain ampi kah. Wah. Tapi ingat batelak, batelak kai, Gau. Te. Batelak je puna hai. Hai, anu. Tuh galak sama malawan. Wah. Kawai. Lela. Permisi dengan tuh, Gau. Buka rumbak kai tuh. Kalau kai tuh jituh, mau bisa banyak ngap nggak tak? Main drum hindai sinde nah. Yo, ngepek. Kalau karapat dah kimbul kue tuh, sampuk isi. Oh, kai. Mangga nih kana. Lihat ke mangga tuh kau nah. Nawi lah. Tugal je lalau kakurik tuh lah. Ye. Nah. Woi. Manduhup nih tugal te nah. Ha, udah kau. Jadi tuh. Jadi. Ya. Sok mawi. Matei nindo. Dia batek. Buah enak. Nah, kana. Hei. Buah hendi. Tak anu, ku maniwing tuh kan. Awi mereng, leo. Ie nah je maniwing. Bahali itah jatun nalat kare traktor tah lah. Yo. Katege kare traktor kone beno. Rata aja. Dia batek je gawi tuh lah. Lela ai. Sama kilau nugal emping. Ie nah. Nugal marumbak. Tau nalindas ka ampi nah le. Oh. Masalah ampi tugal lah. Puna ai je malindas nah. Lela. Nah, tugal tuh sama malawan kan ti. Ya, kahai. Lela ai. Hah. Ada. Hei, matei munu. Nah, oh, matei munu. Ya, kahai tuh te batang jawau. Aduh. Harun kupuji sangkum kayu matei haluli belum. Harun kupuji sangkum kayu matei haluli belum. Ngat temen bakas mil maret nah. Yo. Hei, matei munu. Kai teluak, hei. Harun kia kupuji sangkum petak maruak mangandung danum. Hei, matei munu. Kau nah, raj, bukan. Hei. Tambuhus melai rumbak. Alah, alah. Ngasi kawal te tambuhus melai rumbak te, ie nah je. Ampin pananjung ah te je puna aneh-aneh ayu.